Oh, nanti akang ngalir, siapa di kampung-kampung. Phil, kalau abis itu nanti akang bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Stand Up Indo Ambon Podcast. Apa? Iya, Stand Up Indo Ambon Podcast season 2 episode 3. Hari ini katong mau bahas pamali. Ya, silakan pamali pertama. Cepat, memori mau full. Maksudnya, pamali ini katong bahas pamali apa dolo? Pamali kan di NTT dong kampung, di Wakasihu dolo, Wakasihu. Ada batu pamali. Nah, itu bukan batu pamali, itu pamali contohnya sekarang nih, dudu di bantal. Pamali tuh. Di Wakasihu ada pamali ka seng dudu di bantal? Ada. Nanti kenapa? Seng boleh barmain jarum, seng boleh barmain yang tajam-tajam. Kalau pamali di Wakasihu, dudu bantal apa? Dudu bantal, ya, panta bisol. Bisol, oh. Panta bisol. Orang Bugis lai. Ya, samua e. Atau di wilayah timur kayaknya. Itu karena itu awalnya dari satu orang saja itu tuh pasti tuh. Kayaknya. Dia alergi talor saja itu. Itu pung tamang sana dia panta bisol. Gara-gara dudu bantal. Kayaknya ada satu orang, orang tatua satu yang dia bilang gini, "Beta bantal ni, anana suka tidor di akang ni, dudu di akang ni. Bilang apa supaya dong jang dudu di akang, ya?" Nah, itu tuh. Pamali, pamali. Kenapa harus bisul? Kan bisa luka lain, maksudnya. Mungkin dia kepikiran itu saja tuh. Pasti kepikiran, kenapa harus bisul, gitu? Jadi, kayak barang apa? Penyakit apa di panta selain bisul? Masa sih, apa ini? Kan saya mungkin ambeien. Saya mungkin sadis banget. Ya, dudu di bantal tuh. Kanker. Iya, makanya dulu-dulu kalau Stop dulu, Bang, itu sariawan. Saya apa hubungannya? Terus kayak apa, seng boleh barmain yang tajam-tajam malam-malam. Itu memang seng boleh, anjing. Biar sekarang juga seng boleh. Seng boleh. Elon Musk pung ana juga larang main tajam. Seng boleh bali minya tana malam-malam. Garam, garam, garam. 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 Itu seng tau kanapa, pamali. Paneti. Itu tajam-tajam tuh. Ini apa? Seng, kalau beta paneti seng tambus. Padahal kalau, itu sudah yang tajam-tajam tuh. Logisnya beta nih. Silet. Logisnya beta nih, kenapa sampe orang tua-tua bilang jang manjai malam-malam? Karena pamali. Iya, pamali. Karena dulu kan masih bolong ada lampu. Iya, bolong ada lampu ini, LED. Lampu, lampu. Manjai tangan badarah. Belum ada lampu. Itu sebenarnya cuman pamali itu dong perhatian, biar orang tua perhatian, supaya jangan sampe. Bentuk kasih sayang, ya. Kasih sayang. Cuman makin ke sini orang berpikir kayak, itu memang pamali, seng boleh dilakukan. Sama deng kayak pamali, ada lai pamali yang akang absurd bagitu. Apa tuh? Se yang bolong kaweng seng boleh se makang di se pung kaka yang su kaweng pung piring makang. Nah, terlalu ribet pamali. Itu tuh akang pamali. Itu absurd bagitu, ada. Itu memang seng ada makanan sih. Sabar, sabar. Ingat, ingat tadi yang Om Ulis bilang lampu pelita tuh. Pernah ana-ana dia bilang begini, dia ada bilang, "Ih, beta kamarin tiop lampu pelita tuh, beta lobang itang idong." Iya, iya, lobang idong itang. Lobang itang idong. Apa tadi yang pamali ribet itu? Kalau ini, apa, seng boleh manyapu kaki. Seng boleh manyapu kaki. Oh iya, kalau manyapu lalu kana kaki. Manyapu lalu kaki yang pukul. Nanti seng kaweng-kaweng. Seng kaweng-kaweng. Beta akhirnya sekarang itu, baru nge akang. Beta mulai rasa kayak beta kan seng percaya pamali nih ya, seng pernah percaya pamali, beta percaya logis ya. Keluarga akademisi. Tapi pas mulai dari belakang beta mulai pikir, "Anjing, kayaknya dulu beta dapa manyapu kaki terlalu banyak." Akhirnya balom-balom. Wah, ini kayaknya gara-gara manyapu kaki nih. Akang pung kontra ada, kalau makang pindah-pindah, nanti kaweng. Kaweng banya. Kaweng banya. Kayaknya kamu musti makang, abis makan di meja ini, pindah meja sebelah. Pindah makang, iya. Pamali tuh bagitu. Kaweng pulis pas mau makang, mau pindah. Pukul dari kaki, langsung seng bisa. Jadi, misalnya abang Ulis ada dudu makang, tiba-tiba ada orang, bapa ka seng kaka dong datang, kata, "E, se pi pindah di tampa laeng." Itu pamali, seng boleh katong pindah, ada makang lalu pindah di tampa, nanti kaweng banya, karena tampa makang banya to, bagitu. Wih, berarti beta. Bapa larang, padahal bapa dia pindah-pindah makang. Ternyata beta tamang su kaweng ampa kali tu. Ah, berarti kayaknya dia pindah-pindah makang itu, habis makan di Padang, dia pindah di Jawa Timur. Memang hayal, memang hayal. Tapi pamali dulu-dulu tuh kayak bikin katong kayak, patuh, takut begitu. Ya. Horor, horor. Jadi patuh. Jadi kalau pulang lat-lat, toh, se maso seng boleh maso langsung. Muka ka pintu blakang, modem blakang. Beta curiga moonwalk itu. Itu keluarga Michael Jackson. Kayaknya dulu. Masa ada sampe segitu malam? Ada, ada. Ada kalau saya tuh biasanya kayak ada. Setang iko. Kan menari pulang tuh. Katong, kayak katong maso rumah bagitu, pas maso rumah misalnya kayak ada anak kacil di rumah itu, katong seng boleh maso langsung maso di kamar. Katong musti ka dapur dolo. Iya. Maso ka dapur, langsung sampe di dapur, katong baso muka sadiki, cuci tangan, baru katong bale atau maso katong kamar. Tapi sabar. Itu alasannya kesehatan. Kesehatan saja mungkin, atau kayak, dulu kan seng ada media to, seng ada apa ini, mar dari dulu, tapi akang bisa tersebar sampe di kayak pelosok-pelosok begitu to. Kayak siapa yang bisa kasi sebar akang? Pake burung merpati. Iya. Kayak maksudnya pamali ini kan, kalau bayangkan kalau apakah itu penjajah yang Kemungkinan penyebaran-penyebaran agama juga mungkin dong juga pake penerapan itu. Wah, su lari ka agama. Sampe ka jazirah-jazirah sana tuh kan begitu. Bisa Jadi. Kalau Phil sih kampung di mana? Beta MTW, KTT sekarang. Oh, KTT. Iya. Apa itu? Konferensi Tingkat Tinggi? Larat. Oh. Kabupaten Tanimbar lah, Tanimbar. Oh, Tanimbar, ya. Terluar. Kabupaten apa tuh, KTT? Kepulauan Tanimbar terluar. KKT, bukan KTT lah. KTT mah ASEAN. Iya. KKT. Kabupaten Kepulauan Tanimbar. Di situ pamali yang paling terkenal apa? Kalo di katong kampung tuh banyak sih pamali. Bukan seng terkenal. Coba bilang 27. Satu saja. 27 di antaranya. Bahkan satu, tiga saja su banya itu. Kamu bilang banyak, kamu bilang 27. Iyo, yang paling terkenal tuh kaya seng boleh dudu sandiri-sandiri di galap-galap. Oh. Kaya pasangan begitu, kaya bukan pasangan sih, kaya biar sandiri lai. Itu bukan di KKT, ustadz larang nih. Berduaan. Tapi dong langsung kas kaweng. Kayaknya se musti bawa kaka Ulis. Se bawa kaka Ulis. Oh, itu bukan pamali, itu tradisi kali. Tradisi sih, itu bukan pamali. Kaya langsung dong jadikan akang itu gitu, mitos. Iya. Mitos, mitos. Boleh, kan ada, kalau ada berduaan, pasti ketangkap langsung dinikahkan. Saya di KKT. Kampung sama mana, Phil? Biar kaka ke sana saja langsung. Tapi itu ada dolo berlaku tahun 2010-an toh, di Kota Jawa, di Wayame. Itu tuh. Apa, kalo kaya orang pacaran dolo kan Kota Jawa belum rame sama sekarang. Dolo orang berduaan, laki-laki, biar batamang ada dulu carita lah, dong Bapa RT tangkap, dong kas kaweng. Itu dulu tuh, dulu di situ. Tangkap di situ. Dolo ada. Mana? Di Kota Jawa kan dolo belum ada JMP, belum ada. Masih apa? Masih speed, speed. Amatir. Itu feri. Feri. Sabar, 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 sabar. Ini katong mau bahas pamali, bukan bahas tampa mesum. Siapa? Kenapa mau jadi carita pengalaman mesum di pinggir pantai? Kalau mau carita pengalaman mesum, nanti katong undang Andre saja. Lebih banyak dia referensi tampa mesum. Kalau Om Lis, pamali di kampung apa? Om Lis kampung mana? Beta lahir Tehoru, to? Iya, di Tehoru sih, lahir basar. Di Tehoru tuh pamali banya itu. Iya. Seram nih. Iya, cuman seng sampe, maksudnya beta pas lahir sampe TK saja, beta seng mendalami karakter orang Seram, orang Tehoru begitu. TK saja su di Ambon, su tinggal di Ambon, cuman pulang nae cengke, nae cengke, jadi seng. Berarti memang seng, bukan keturunan. Pamali yang fluit itu kayaknya berasal dari Om Ulis tuh apa? Kayaknya fluit-fluit malam-malam. Oh iya, iya, itu seng boleh bersiul malam-malam. Kalau di sana tuh, yang pertama tuh seng boleh bersiul malam-malam. Iya. Panggil setan. Itu sampai sekarang masih masuk akal. Terus ini lai, anak kecil seng boleh main malam-malam di luar. Nanti ada orang. Nae-nae magrib bagitulah, ya. Nanti ada orang potong kepala. Ada Nene Luhu, Nene Luhu. Itu ujang, ujang. Itu bukan pamali, itu dokter anak di Siloam. Katanya ada orang potong kepala. Ada orang potong kepala di sana tuh. Seng boleh bermain. Ada istilahnya di sana lah. Iya. Ada istilahnya for orang potong kepala gitu. Katanya nanti dia bikin jambatan, jadi kepala manusia. Oh, tumbal, jadi tumbal. Jadi seng boleh main keluar. Jadi katong ketakutan terbesar di sana tuh seng boleh pi maeng malam-malam di luar. Oh, itu saja. Berarti di JMP itu ada? Ada. Seng tau. Apa ini? Ada. Tumbalnya tuh. Ada, ada lah. Biasanya tuh kalau. Itu di Seram ya, beta bilang. Megaproyek, kalau megaproyek itu kan kalau dong. Bicara proyek seng malu hati orang. Maksudnya, biasanya megaproyek bagitu tuh dong pung tumbal-tumbal ada. Kalau dong seng kasi tumbal, berarti nanti akang minta tumbal. Biasanya tuh nanti akang minta tumbal. Di Jerman, orang Jerman banyak seng percaya nih. Orang Jerman seng tau pamali. Itu istilah-istilah saja tumbal kayaknya tuh. Seng betul-betul ada. Iya, beta pernah baca dia pung kaya satu penjelasan begitu soal orang bilang kalau ada tumbal di jambatan supaya jambatan kuat, gitu. Itu ada penjelasannya, katanya itu secara logisnya tuh seng ada sih. Seng, memang itu cuman kayak istilah penjajah toh, ada orang pimpro nih, orang Eropa dolo waktu bikin jambatan nih, dia suruh orang pribumi kerja, lalu dia bilang, "Kerja, kalau seng nanti potong kepala, tanam di situ saja supaya jambatannya lebih kuat." Oh. Dari dia kasi taku kaya begitu, lalu akhirnya dari didoktrin, didoktrin pribumi samua bilang, kapala ternyata ada tanam di situ, supaya jambatan lebih kuat. Akhirnya akang kesebar ka samua orang, padahal seng ada itu. Untuk JMP memang ada tumbal. Orang, ini validasi dari orang PU, ya. Saya sabar. Apa, untuk kas kuat jembatan memang ada akang tumbal, akang tumbal nama Tonasa. Saya atau bisa jadi, misalnya kaya mungkin pada zaman penjajahan dulu ya, pada saat biking kaya bangunan gitu, terus ada pekerja yang mati. Terus mungkin Belandanya diminta pertanggungjawaban, mungkin dari Belanda akhirnya bawa akang ke logika mistika begitu toh, kaya memang setiap bikin itu musti ada yang meninggal. Jadi seolah-olah itu bukan salahnya dong begitu ya, toh. Jadi sudah, ya memang sudah seharusnya gitu. Dia menakuti saja. Dia menakuti saja. Oh. Karena batul kalau seng itu kapala tumbal itu ada di situ, ada tumbalnya kapala. Terus kaya pamali-pamali di kampung-kampung itu kan akang masih berlaku sampai sekarang tuh. Seng. Karena beta pung kampung di Wakasihu tuh katong seng berlakukan sasi. Sasi itu apa? Nah, sasi ini nih kaya, oh, iya, sasi ini nih tanah Maluku samua, tapi Maluku, atau katong bilang kata apa? Lease. Jadi Lease itu Pulau Ambon, Lease itu Pulau Ambon deng Pulau Seram, kan. Artinya dia di Lease deng Pulau apa, Nusa Ina ini ka. Jadi paling kuat itu Nusa Ina. Kalo katong di Wakasihu itu tuh, apa, untuk sasi itu bolom. Jadi itu kan sasi itu kalo dia termasuk dalam kategori katong pembahasan ini apa, pamali-pamali ini. Karena kalo pas jadi pemerintah kasiang di masjid atau di gereja dong su tanam sasi, kalapa itu kalo misalnya dong sasi kalapa, itu pamali par mo katong musti ambel. Oh. Kalapa dia jato, dia mo busu, kasi tinggal akang busu sebelum sasi bolom jato. Beta inga lai, katong. Ya, kaya di Haruku, ada sasi lompa. Sasi lompa, seng boleh tambah ambel lompa. Didoakan dolo, buka sasi baru bisa ambel. Sasi pala. Kalo di Ambon ini apa? Sasi. Di Ambon apa? Biasa pamalinya. Kalo di katong Kota Ambon tuh apa? Kalo yang dari, apa, kalo dari beta tuh kaya katong pake baju tabula bale. Iya. Batul. Tapi itu seng maso kategori pamali. Pamali. Itu seng pamali. Ada satu pamali, pamali itu yang beta paling ingat itu seng boleh pake. Seng boleh pake calana dalam tabula bale. Seng, itu badaki. Seng, kalo pake calana dalam tabula bale, itu apa, menangkal, tangkal ini. Santet, santet. Orang suanggi katong. Seng, tapi kalo di, santet, santet. Apa, di Ambon yang, apa, terkenal itu. Ini episode paling ilmiah ini. Itu katanya sumpah orang tua, terus maing apa yang basambunyi malam-malam, nanti setang sambunyi. Iya, iya. Itu, sumpah orang tua tuh yang taruh kapala di sini. Iya, tangan, kapala. Itu lain, itu lain. Taruh tangan kapala bagini. Beban pikiran itu. Seng boleh pas taruh tangan bagini nih. Ih, sumpah orang tua. Bagini. Santai. Bagini, nah. Tidor. Tapi sampai sekarang pamali-pamali kayak begitu seng terpecahkan itu. Kayak pamali. Tuh, tapi penjelasan secara ini, ilmiah bagitu, saintis ya. Seng ada gitu. Sama kaya ana yang balong kawin seng boleh, orang tua-tua bilang katanya pamali ana parampuan tidor, apa, tiarap ka bawah. Kaya tidor tiarap, bukan tidor talantang, tidor tiarap. Padahal ya kalo dalam agama parampuan ya harus tiarap. Seng boleh talantang. Oh ya, tidor, tidor. Tidor, tidor. Iya, tidor, tidor jorong, tiarap. Tengkurap. Ya, tengkurap, tiarap jua sama. Iya, toh. Tidor, seng boleh, seng boleh. Seng boleh. Itu pamalinya itu katanya seng boleh. Padahal ya secara agama ya perempuan ya harus tidur tengkurap. Miring, anjing, miring ka kanan. Miring ka kanan, tengkurap juga diperbolehkan karena dong untuk lindungi dong punya dada. Seng boleh. Maksudnya jaga mobil. Kalau kata orang tua, apa, orang tua, sapa begitu, kan ada tidur, seng boleh langkah. Seng boleh langkah, itu suanggi pindah. Itu kenapa? Itu kas pindah ilmu suanggi. Kalau orang tua. Itu seng sopan sih. Iya. Seng sopan kali itu, karena langkah orang. Itu kan nanti pende. Oh, bukan, orang itu nanti dia pende. Iya, jadi bukang orang tua yang tidur. Bukang, samua yang, apalagi anak-anak dalam masa pertumbuhan. Seng boleh katong langkah dong. Ada tamang yang lewat langkah, seng boleh, nanti dia seng tinggi. Atau kalo anak kacil yang bermain lalu katong langkah dong, dong lewat tu katong kas naik kaki, itu pamali itu, karena nanti dong seng tinggi-tinggi. Padahal tetap samua itu, padahal dong seng tinggi malah stunting. Bagus. Ya, memang kurang gizi, ya. Kurang gizi. Apa lai? Pamali? Ya, itu, itu. Itu sa, apa ya? Satu lai. Satu lai yang paling pamali nih. Misalnya kaya katong lia Bapak Ulis nih. Pamali nih par katong tanya, "Kaka Ulis umur barapa skarang?" Itu pamali itu, seng boleh jawab. Itu pamali itu. Iya. Pamali tanya umur. Toh? Batul toh? Batul ka seng? Harus kamong tau, katong pamali par tanya umur, orang pung umur. Oh, kalo di Wakasihu? Di Maluku sih sebenarnya ada. Kamong tanya pamali itu tuh, kaya katong, kaya mo kenalan, kenalan. Kalo katong di Darwin itu seng boleh tanya agama. Pake baju Milan, bilang jawab Australia. Kalo itu kayaknya memang ini, tradisi, bukan tradisi, kayak etik berkenalan dengan orang tuh di luar negeri tuh seng boleh tanya umur. Sebenarnya akang su, di Indonesia tuh akang masonya tuh etika, tapi dulu tuh pamali itu ada. Akang maso pamali. Karena, jadi, pamali par tanya umur. Sebenarnya arti dari pamali itu sesuatu yang tidak boleh katong langgar. Ya. Jadi, katong seng bisa bawa kata pamali ini untuk hal mistis saja sebenarnya. Oh, iya. Itu sesuatu yang seng boleh katong langgar saja. Sebenarnya ada etika di situ. Itu aturannya, ada etika di situ, jadi, itu aturan-aturan yang, pamali yang paleng modern sudah itu, pamali par katong tanya umur. Katong di Darwin itu seng boleh tanya agama. Kalau mandi malam? Mandi malam silakan. Ih, mandi malam pamali tu. Toh, pasti ada dengar-dengar begitu di kota Ambon, kayak, "Ih, jang mandi malam." Iya. Saya barang, dia, saya mandi malam tuh baru kaluar malam, basua orang kira cewe MiChat. Malam-malam bobou sabong nih, cewe MiChat. Malam-malam bobou sampo. Iya, kayak Teo, baru-baru abis nongkrong datang paling bobou sampo deng sabong sih kayak cewe MiChat. Iya. Tengah malam bobou sabong. Su ada internet, media sosial, baru bilang mandi malam ternyata seng berbahaya. Iya. Toh, nah itu kan, itu kayak gitu-gitu. Tapi bisa, kalo mandi malam dilarang itu tuh bisa di, apa, dijelaskan secara dalam agama juga ada, bisa. Pokoknya intinya pamali itu ada etika tentang kesehatan dan etika tentang ini, kayak kesopanan, toh? Iya. Intinya tuh itu. Oke. Teologis lagi. Larangan-larangan. Iya, ada teologis juga. Mungkin itu saja. Kalau katong sih di Bugis satu pamali, kalau jang se kaweng sebelum se ada uang. Oh, itu pamali. Itu di Bugis. Karena panai mahal. Itu kaya semua kampung punya. Jang se kaweng sebelum ada uang. Tapi sekarang semua orang langgar akang. Oke. Teman-teman nonton, berarti tambah memang beta kayaknya orang. Oh iya, iya, yang kalau ada nonton TikTok boleh tambah. Kayaknya beta orang Bugis gitu. Oh iya. Kalo ada yang pung pamali-pamali, kalo yang pung pamali di kampong-kampong lai, silakan. Nah, nanti sa full mati. Memori. Nanti ini sa, seng usah close, nanti gimmick tek, kamera mati, baterai abis. Iya. Apa? Memori seng cukup.